Ya. Ada? Ada? Maaf, nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi. Cobalah beberapa saat lagi. Sorry, the number you are calling cannot be reached. Try again. Oke. Ayo, boleh ubah, ayo. Hei. Ubah, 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 ubah. Iya. Karena perintah pasik boy. Maaf. Cobalah beberapa saat lagi. The number you are calling. Try again. Siap-siap evaluasi. Siap-siap tanggapan. Masa dalam sana saya kembali lagi. Mau jawab ke sana satu. Yang jelas itu kejadiannya, dia memang lepas, tapi bukan juga pelanggaran. Karena posisi gawang menyelamatkan bola yang diambil. Dia potong-potong seperti ini, saya cari, saya nggak pakai waktu, saya mau. Ada logika. Woi, Jack. Ya, Pak. Woi, posisi kita dalam posisi betul. Sekarang. Pantang. Pantang. Orang Bone. Wolo bili memakai dua orang pun tidak pun jadi gagal. Umur dulu tingkat seni. Wah. Dulu. Boleh tidak kure-kure? Awas! Ayo, bawa! Panas sekali, babi. Wow. Bos pemerintah. Dia punya apa itu? Date, date, suruh kasih baik. Ini kata sebaik kasih, jangan bergaduh-gaduh dengan ambil-ambil. Ayo, nomor 10 itu. Iya, nomor 10. Awas, awas, awas. Kemarin kita mulai. Kemarin laptop tuh, Mas. Laptop. Oh, di laptop? Iya, versi dalam Word. Hah? Kasih dia. Baru dia boleh menyala. Oh. Itu, kalau cari-cari dia. Ya. Oh. Tapi nggak ada. Ada kemari, cuma tanya di HP. Kalau di HP. Kalau di HP. Pulang ya. Makasih.